哇哦，今下落水天哦，落水尾哦，今下𠊎兜開車愛落園邊哦。朋友啊，有Lija、安達達啊，有蘇蘭、阿妹、阿鐵，𠊎兜共下去侍奉主啊。但係呢，因為聖經講，在約翰福音第9章第4節，樣人講到，自家一定愛做主个工作，趕還當晝時，趕還有日頭，因為未來夜晡頭時，無有一隻人曉做了，麼意思呢？趕自家還有機會，自家還強，自家還有力量，曉侍奉主，自家就愛去侍奉。未來夜晡頭意思麼啦，有時自家會無機會，無有機會哦，侍奉主都無人曉做了个時期啊！啊，今當晝今下𠊎都愛講到呢，都愛講到上帝耶穌來改變自家个生命个路途。但係呢，因為人無本事改變自家人，每隻人無本事改變人，自家做阿爸無本事改變自家个細伙，但係上帝能夠改變每隻人。阿沙自家謙卑來到佢个面前，分佢改變，照佢个路途來行，照佢个福音來行，上帝能夠改變自家。都有gerbang恁靚啊，這个門樓在裡底呀，像這麼啊，生狗樣个這个，拉拉个改變个恁靚个啊，𠊎都sayang tadi啊，那𠊎接下轉去，原本自家耶穌還本事改變自家呢，因為在聖經都也有講到，這个掃羅佢吂認耶穌之時，佢恁殺辣个人，殺這信主个人，捉這信主个人，定去苦，哩哩該該，不管佢做恁壞，恁壞个事情，做恁壞个節目。呀，當佢認耶穌之時，耶穌改變佢，佢聽主耶穌个話行，照主耶穌个話語行，上帝改變佢，佢變曉傳福音，呀，傳出9000多人，帶分信上帝。哇，這保羅改變。但係呢，因為耶穌改變佢，耶穌惜佢。兄弟姊妹，你麼个錯都好，做恁壞都好，恁無希望都好，阿沙你來到耶穌个面前，耶穌能夠改變你，有前途，有希望，有得勝个路。在耶穌基督个名，𠊎禱告分攏總，係曉謙卑，你接受佢，佢能夠改變你个生命，能夠改變你个前途，變得勝个前途。在耶穌基督个名，𠊎感恩，𠊎禱告。哈利路亞，阿門。